Kusei dɨmbo 21, sambat 1 ñam 7, dɨmbo 22, sambat 1 ñam 19, dɨmbo 23 ñam 24. Abraam gɨt Aisak endok kasatset. Tɨmbi Molomdɨ Sarala nandɨñɨmbi e-kwambɨñ dañguk wolok tuop tɨñɨmguk. Wɨn Abraamdɨ ama gɨlɨk sɨnɨk tɨñɨlɨmbi Saralɨ gwañgwa mɨsɨp tɨmbi Kunum Yambattɨ Abraamda inda-indalok nain nɨsɨwukuk wolonda endok nɨñañ apmɨumbi Abraamdɨ endok koi Aisak kɨtɨñguk. Sande noñgan taleumbi Abraamdɨ Kunum Yambattɨ nɨdɨkñeñguk wolok tuop kɨmɨt-kɨlembi nɨñañdok pɨñgu dɨptok gulap wɨn dombɨñguk. Aisaktɨ indañguk nain wolonda Abraamdok gulal 100 gɨtɨk tɨñguk. Tɨmbi Saralɨ ñɨndɨñ eñguk, “Damañgan ama nolɨ Abraamda ‘Tamgalɨ gwañgwa bɨsat num emekak’ wɨndɨñ nɨnelɨñdok tuop nɨm. Gan met Abraamdɨ gɨlɨk tɨñɨlɨmbi nak endok nɨñañ apmɨñgut. Wɨn Kunum Yambattɨ wɨndɨñ nandɨ-namumbi nak nandɨ-sɨsɨlɨñ tɨmbi kwalep mɨlet. Tɨmbi gɨñgɨt wɨn nandɨnekalɨñ endɨ gɨtɨk nakɨta kwalepnekalɨñ.” Kunum Yambattɨ Abraamdok nandɨ-kɨlɨktɨñɨn wɨn ka-dan tɨmbektok nandɨñguk. Abraamdɨ kwet wandɨñ kukap nain nola Kunum Yambattɨ endok nandɨ-kɨlɨktɨñɨnlok bien tɨmbɨ inda-dakleumbi ka-dan tɨmbektok nandɨñguk. Wɨn ñɨndɨñ indañguk. Kunum Yambattɨ Abraamda kɨtɨñɨmumbi “We” eumbi nɨñguk, “Nɨñañga noñgan sɨnɨk waleñga gɨm Aisak wɨn nañgɨpi Moria kwet kandañ ñambi kwet jañgɨn wandɨñ pakañ walinin no nak gan-dakleutat wandɨñ en naka tapɨkot siundɨlo tɨ-namekañ.” Kwet sala dɨkñeu tɨmbɨmbi Abraamdɨ mɨlapi komba siundɨlo sinjilok tuop dɨplim doñkiñɨn telak ñañalok tɨwɨlɨn dɨkñembi kena gwañgwañi endoñnan nanin tɨpet wakɨt nɨñañ Aisak yanañgɨlɨmbi Kunum Yambattɨ kwet nɨñguk wandɨñ kandañ ñanepi ñañgɨlɨñ. Ñakap sandap tɨpet gɨt no tɨmbɨmbi Abraamdɨ deium loumbi kwet wɨn mayañgan palɨm kañbi kena gwañgwañita enguk, “Sɨtɨ doñki gɨt ñe palɨñɨlɨmbi nɨñana nɨtɨ da ñambi Kunum Yambatta mɨlelem tɨñɨmek undanembɨm sambɨndekamɨk.” Wɨndɨñ eu taleumbi Abraamdɨ siundɨlo tɨndɨlok komba sɨmbɨ tɨke-lom nɨñañda mum bembumbi en komba tolot gɨt kakit epmumbi yakan ñañgɨmɨk. Ñañopi Aisaktɨ beula nɨñguk, “Bep!” eumbi nɨñguk, “Wae, nɨñana, nek?” eumbi Aisaktɨ nɨ-nandɨmbi eñguk, “Komba tolot gɨt komba sinjilok wɨn mep bamɨk, gan siundɨlo tɨndɨlok sipsip nɨñañ wɨn dek?” eumbi nɨñguk, “Nɨñana, siundɨlolok sipsip nɨñañ wɨn Kunum Yambat en mek tɨmbɨ inda-nɨmetak.” Wɨndɨñ eumbi telak yosɨm ñañgɨmɨk. Ñakap Kunum Yambattɨ kwet nɨñguknan ña tombi Abraamdɨ kawattɨ siundɨlolok palat-palat no mɨmbɨ ilɨmbi komba sinjilok wɨn palat-palat plon ep sambaeñguk. Sambaembi nɨñañ Aisaktok kii kesi toalɨ imbi tɨke-lom palat-palat plon komba sambaeñguk wolok plon kɨmɨkuk. Kɨmɨpi nɨñañ wɨlɨ kɨmbektok kii kosuapi kakit tɨkeñguk. Wolondañgan Molomdok eñalolɨ kunum gɨnañ nanin kɨtɨñɨmbi nɨñguk, “Abraam, Abraam!” eumbi nɨñguk, “Woi!” Tɨmbi eñalolɨ nɨñguk, “Kakmbi! Dɨk nɨñañga nɨm tɨmbɨ kolouk, ba endok plon nepek no nɨm tɨmbeñ. Nekta, dɨk nɨñañga noñgan sɨnɨk wɨn naka nameñdok nɨm tɨke-kimbɨn dalañ. Wala tɨmbi nak ip gambɨ-nandɨlet, wɨn dɨk Kunum Yambatta nandum loloñ tɨmbɨmbi endok mandan kɨmɨt-klelañ.” Tɨmbi Abraamdɨ deium ñaumbi sipsip wapai no kalaulɨ klɨk esɨlek gɨnañ gimbak ñɨm palɨm kañguk. Kañbi ñam sipsip wapai wɨn tɨkem nɨñañlok kwel kɨnjannan wɨlɨ kɨmbɨ gɨtɨk tapɨkot siundɨlo tɨñguk. Wɨndɨñda tɨmbi Abraamdɨ kwet wolok koi Yawe Yile, wɨn Molom en mek bien tɨmbɨ indaukak, wɨndɨñ kɨtɨñguk. Tɨmbi man ñɨndɨñgɨt ñɨndɨñ etambañ: Molom en mek enlok kwet jañgɨn plon bien tɨmbɨ indaukak. Tɨmbi Molomdok eñalolɨ kunum gɨnañ nanin Abraamda nombo kɨtɨñɨmbi nɨñguk: Molomdɨ ñɨndɨñ ganlak. Dɨk nɨñañga noñgan sɨnɨk wɨn nɨm tɨke-kɨmbɨ dañ. Kundit wɨndɨñ tɨñ wala tɨmbi nak natnalok kotna plon gan-kwambɨñ da sɨnɨk talet, wɨn nak biañgan gwɨlam tɨñgambi dɨkok komblingai wɨn ep tɨmbambi endɨ inda-sakta tɨmbi kunum plon domboñgɨp pakañ ba tuk kɨmbɨñnan kɨnanjat patak wandin kwɨnakwɨnat wopum tɨnekalɨñ. Tɨmbi endɨ kanjɨksi epɨ yalimbi endok itsɨ kwesɨ wopum wɨn yapma ep semnekalɨñ. Tɨmbi dɨk nokoñ mandana kɨmɨt-kleñda tɨmbi kwelalok ama sambat gɨtɨktɨ komblingailok kandañ gwɨlam kasɨlenekalɨñ. Tɨmbi Abraamdɨ nɨñañ nañgɨpi kenan gwañgwañiitoñ undane ñaumbi yakan Belseba kwelan undane ñanepi ñañgɨlɨñ. Ña tombi Abraamdɨ kwet wandɨñ yousɨmbi kuta ñañguk. Salalɨ sembumbi Abraamdɨ kɨndi tapli taplilok kwet dɨp no tuak-leñguk. Salalɨ gwɨlat 127 gɨtɨk tɨñɨlɨmbi Kanan kwelan it kwet koi Kiliat Alba, koi no Heblon, wolok sembumbi Abraamdɨ tamɨnla kut blamblae tɨñguk. Tɨmbi taleumbi mɨlapi tamɨnlok dalandan wɨn biu palɨmbi Hit amatamdoñ ñambi eñguk: Nak sɨndok boñgɨpsɨnan yok wandin kwetna nɨmnat kulet. Wala tɨmbi sɨndɨ nandɨ-nambi nokok tamna sembɨñguk en kɨmɨlettok kwet no namumbi tuak-lewa. Tɨmbi Hit amatamdɨ Abraamda ñɨndɨñ tambanem nɨñgɨlɨñ: Ama wopum, dɨk nandɨ-nɨmbi mandanɨ nandɨ. Nɨndɨ tɨka nandɨnam dɨk ama wopum loloñ sɨnɨk. Wala tɨmbi dɨk nɨndok sum walinin no kɨndem sɨnɨk wɨn kasɨlembi tamga wolok kɨmɨlekañ. Tɨmbi nɨndoñ nanin nolɨ sum wɨn tɨke-kɨmbɨñ dambi kɨmɨsip nɨm tɨñgamnekalɨñ. Wɨndɨñ eumbi Abraamdɨ mɨlapi kwet wandɨñ nasi wɨn Hit amatam mumuñem bolot tɨ-sembi eñguk: Tɨkap sɨndɨ kɨndem nandɨ-tale namumbi nak tamna kwet ñandɨñ kɨmɨlettokta sɨndɨ nandɨ-nambi Sohallok nɨñañ Eflonda nɨ-nandɨ tɨ-nambi kawat it no Makpela kwelan wɨn endok kwel kusipnan patak wala ñɨndɨñ nɨnekalɨñ: Dɨk kawat it wɨn kɨndem Abraamda mɨumbi wolok tuan dɨndɨm wɨn nɨndok dautnɨnan kɨmɨt-gametak. Gamumbi kawat it walɨ endok ama sum indambi palɨmta loukak. Tɨmbi Eflon endɨ bo noliilok boñgɨpsɨnan pipapi Hit amatam it kwet sañ yama kandañ ipaka plon kɨmɨn tɨñgɨlɨñ endok dausɨnan Abraamda ñɨndɨñ tambanem nɨñguk: Ama wopum, dɨk elañ wɨndɨñ nɨm. Nak ewambi nandɨ. Kwet wɨn wakɨt kawat it wolok patak wɨn nak notnailok dausɨnan biñgamambi tamga kɨndem kawat it wolok gɨnañ kɨmɨlekañ. Tɨmbi Abraamdɨ bɨndambo wɨnasila mumuñem bolot tɨ-sembi endok dausɨnan Eflonda ñɨndɨñ nɨñguk: Dɨk nandɨ-nambi pawañga kɨmɨpi nandukañ. Nak kwet wolok tuan gamambi tɨkeukañ. Tɨmbi nak tamna wolok kɨndem kɨmɨletat. Eumbi Efrondɨ Abraamda tambanem nɨñguk, "Ama wopum, ganba nandɨ. Kwet wolok tuan wɨn silwa pan mɨnem-mɨnem 400 got. Gan nɨtok kandañ tuan walɨ nepek wopum sɨnɨk nɨm. Dɨk kɨndem ñambi tamgalok dalandan wolok kɨmɨlekañ." Tɨmbi Abraamdɨ Efron nandɨ-ñɨmbi kɨmɨlɨ tua amalok ep tɨndɨñ kɨmɨt-kleñɨpi, Efrondɨ Hit amatamdok dausɨnan tuan silwa pan mɨnem-mɨnem 400ta eñguk wolok tuop tɨmbɨ kañbi mɨñguk. Telak wɨndɨñ plon Abraamdɨ Kanaan kwelan Efrondok kwel Makpela kwelan wɨn Mamre it kwet, koi no Hebron, kandañ pakuk wɨn tua-kleumbi, kwet gɨt kawat it wakɨt komba kwet wolok pakɨlɨñ gɨtɨk walɨ Hit amatam it kwet sañ yamanan kɨmɨn tɨñgɨlɨñ gɨtɨk endok dausɨnan Abraamdok gɨñgɨt tɨ-taleñguk. Kwet tua-kle talembi, Abraamdɨ tamɨn Saralok dalandan tɨkembi kawat it Makpela kwelan patak wolok gɨnañ kɨmɨpi tapliñguk. Telak wɨndɨñ plon Hit amatamdok kwesɨ wɨn wakan Abraamdok gɨñgɨt tɨ-talembi, endok sambalilok ama sumsɨ indañguk. Abraamdɨ Aisaktok tamɨn tɨmbɨ inda-ñɨmguk. Tɨmbi Molomdɨ Abraamdok ep tɨndɨñɨn gɨtɨk wɨn gwɨlam tɨ-ñɨmumbi kɨndem dañguk. Tɨmbi en bo tɨmbɨ pañgɨtaumbi, gwɨlat asup kuñɨpi ama gɨlɨk sɨnɨk tɨñguk. Tɨñɨpi nain nola Abraamdɨ enlok kena ama damanin sɨnɨk, endok nepenepel gɨtɨk ka-dɨkñe taleñguk, enda ñɨndɨñ nɨñguk, "Dɨk e-kwambɨñ da tɨndɨlok kɨka nokok palatna kapmainan kɨmɨpi, Molom Yambat kunum kwet ep tɨmbɨ indañguk endok koi plon ñɨndɨñ tɨ-nameñdok nan-kwambɨñ da sɨnɨk taukañ. Nak Kanaan nasilok kwesɨnan kulet gamɨk, dɨk endok wembenjɨ no nokok nɨñanalok tamɨn kuktok nɨm tɨmbɨ inda-ñɨmekañ. Tombon dɨk nokok itna kuseinan ñambi, nokok wekat dɨpnai wandɨñ gama kuañ endok boñgɨpsɨnan nanin nokok nɨñana Aisaktok tam no nañgɨlɨm bukañ." Tɨmbi kena amalɨ Abraamda nɨ-nandɨñguk, "Ale, gan tɨkap tam walɨ nakɨta kwet ñandɨñ butok nɨm nandum bila, nak nɨtek tɨmbetat? Wolonda nak dɨkok nɨñañga ika kuseinan nañgɨlɨm ñalok ba nɨtek?" Wɨndɨñ eumbi, Abraamdɨ nɨñguk, "Nɨm sɨnɨk! Dɨk nokok nɨñana kwet wandɨñ no nɨm nañgɨpi ñaukañ. Nekta Molom Yambat kunum tɨmbɨ indañguk endɨ nanañgɨlɨmbi, nak bepnalok il wakɨt itna kusei wɨn bimbi ñandɨñ kutok bɨñgut. Tɨmbi endɨ nan-kwambɨñ da sɨnɨk tambi ñɨndɨñ nanguk, 'Nak kwet ñɨn dɨkok komblɨñgailok gɨñgɨt wɨsemlet.' Molom Yambat walɨ wakan enlok eñalo nɨ-mulɨmbi, telak dama tɨñgambi gep tɨmbɨ pañgɨtaumbi, dɨk nokok nɨñanalok tam no wɨnanin nañgɨlɨm bukak. Gan tɨkap tam walɨ dɨkɨta kwet ñandɨñ nɨm butok nandukta, manda e-kwambɨñ da sɨnɨk tɨmbetañ ñalɨ nombo nɨm gep topmekak. Gan dɨk nokok nɨñana kwet wandɨñ no nɨm nañgɨpi ñaukañ, nɨm sɨnɨk." Wɨndɨñ eumbi, kena amalɨ kii enlok molom Abraamdok palau kapmainan kɨmɨpi, Abraamdɨ nɨñguk wolok tuop tɨmbektok nɨ-kwambɨñ da sɨnɨk tañguk. Tɨmbi kena amalɨ molomñɨlok nepenepek kusei kusei kɨndem sɨnɨk wɨn endok wekai dɨp enda emektok epbi, kamelñɨ asup walinin 10 got ep kasɨlembi, nepenepek wɨn siñgɨnjɨ plon sɨmbɨne-sembi yanañgɨpi Nahorlok il kwelan ñauktok ñañguk. Ñakap Mesopotamia kwelan ña tombi Nahorlok il kwel sañ pawan tuk ban no pakuk wolok ñasɨñgan ipi kamel ep tɨmbɨ kwet plon mɨlelem tɨñgɨlɨñ. Wɨn timlala tɨmbɨmbi nain wolondañgan tamdɨ tuk gɨñgɨtok pa bɨñgɨlɨñ. Tɨmbi kena amalɨ nɨmolo tɨmbi eñguk: O Molom, nokok molomna Abrahamdok Yambal, dɨk en papat kwambɨñgan gɨnañ sɨloñ pa tɨ-ñɨmlañ wolok tuopgan man ñɨn nak nandɨ-nambi tam sim lonjɨlet wɨn kɨndem tɨmbɨ inda-namɨñ. Kawɨñ, nak tuk dailok ñasɨñgan itet, tɨmbi it kwet ñɨnasilok wembanjiilɨ tuk gɨtnepi bañ. Nak tam sim endoñnan nanin nola ñɨndɨñ nɨmbetet: Dɨk nandɨ-nambi kɨndem tuk kambot bemlañ wɨn tɨke pɨumbi tuk kambak namba. Tɨkap dɨk en kena gwañgwañga Aisaktok tɨke-kasɨleñguñda endɨ naka ñɨndɨñ nanbɨm: Kɨndema, na. Tɨmbi nak dɨkok kamelgai bo tuk gɨt-semambi nanetañ. Wɨn tɨkap endɨ wɨndɨñ eukta walɨ daut nametak wɨn dɨk nokok molomna Abraham papat kwambɨñgan gɨnañ sɨloñ tɨ-ñɨmlañ wɨn endok nɨñañlok tamɨn wɨn ip tɨmbɨ inda-dakleilañ. Kena amalɨ nɨnandɨ tɨñguk walɨ gama nɨm taleñɨlɨmbi tam sim no koi Lebekalɨ tuk kambot bembi it kwet pawan pɨñguk. Lebeka wɨn Abraham kwayañ Nahor gɨt tamɨn Milka endok nɨñanjet koi Betuel endok wemban. Wembe walañ pɨñgɨu walan kɨndem sɨnɨk, tɨmbi ama nogɨt gama nɨm douñguk. Endɨ tuk dainan pɨ ñambi tuk kambot gɨnañ tuk gɨpi lambɨñguk. Tɨmbi kena amalɨ platik endoñ ñambi nɨñguk: Dɨk nandɨ-nambi tuk gɨtañ wɨn kambak namɨm namba. Wɨndɨñ eumbi nɨñguk: Wopumna, kɨndema, na. Wɨndɨñ eñɨpi tuk kambot tɨke pɨmbi nambektok mɨñguk. Nambɨ taleumbi wembelɨ nɨñguk: Nak kamelgailok bo tuk na toke kliñ enelɨñdok tuop gɨt-semetet. Wɨndɨñ eñɨpi platikan tuk dɨp kɨkeñ sawañ gɨnañ buruñ gɨloumbi bɨndambo gɨlepi tuk bannan woñep ñañambɨt tɨmbɨmbi kamel gɨtɨk tɨ tuk na toke kliñ eñgɨlɨñ. Wembelɨ wɨndɨñ tɨñɨlɨmbi kena amalɨ manda no nɨm embi gitakan ipi ka-tuapi Molomdɨ nandɨ-ñɨmbi wembe lonjɨñguk wɨn tɨmbɨ inda-ñɨmguk ba nɨm wɨn ka-dakleuptok pakuk. Tɨmbi kamellɨ tuk nambɨ taleumbi kena amalɨ timanlok suañ noñgan gɨt kiilok kamambesa tɨpet gollɨ tɨndɨn tuanjɨ wopum wɨn ep jɨmbi wembela mɨmbi nɨñguk: Dɨk nanbɨm nandɨwa, dɨk nindok wemban? Tɨmbi nak gɨt notnai nɨndɨ bepkalok ilan kɨndem tim noñgan dounem ba? Eumbi nɨñguk: Milka gɨt Nahorlɨ nɨñanjet apgɨmɨk koi Betuel, nak endok wemban. Wɨndɨñ eñɨpi yousɨmbi nɨñguk: Nɨndok kandañ kamellok kli ba nanañ asup pat-semlak, tɨmbi sɨndok doudou it bo pakotlak. Tɨmbi kena amalɨ Molomda mɨlelem tɨ-ñɨmbi sɨmba kɨndemda manda embi nɨñguk: Nak molomna Abrahamdok Yambal, dɨka gan-kɨndem dalet, wɨn dɨk en tɨke-kwambɨñ dambi papat kwambɨñgan gɨnañ sɨloñ tɨ-ñɨmlañ. Tɨmbi nakta nanañgɨlɨmbi molomnalok sambaliilok isɨnan dɨndɨmgan bɨ tomlet. Tɨmbi wembe walɨ woñep ñambi meñlok ilnan ña tombi meñlok ilnan pakɨlɨñ enda nek inda-ñɨmguk wolok kasat tɨ-semguk. Tɨmbi Lebekalok wiu no kuñguk koi Laban, endɨ platik pɨ ñambi kena ama tuk dainan pakuk endoñ woñep ñañguk. Wɨn endɨ wiu Lebekalɨ timanlok suañ gɨt kiilok kamambesa ep dasiñguk wɨn kañguk. Tɨmbi Lebekalɨ ama walɨ manda nɨtek nɨñguk wolok kasat tɨmbɨm nandɨñguk. Nain wolongan endɨ pɨmbi ama woloñ ña tuk dailok ñasɨñgan kamellok kandañ ilɨm kañbi nɨñguk, “Ama molomdok gwɨlamat, we, nekta gama it kwet pawan ñolok itañ? Dok bo. Nak ikan dɨkok ba kamellok nepek gɨtɨk ilnan tɨ-wɨlɨ-dɨkñe tɨ-samɨt.” Wɨndɨñ eñɨpi kena ama nañgɨlɨm ñambi it gɨnañ loumbi Labanlɨ eumbi enlok kena gwañgwañiilɨ kamellɨ nepenepek sɨmbɨneñgɨlɨñ wɨn ep pɨmbi kɨlɨñ gɨt nanañ mep bɨm kɨmɨt-semgɨlɨñ. Tɨmbi Abraamdok kena ama gɨt endok noliilɨ kesɨsɨ wɨlɨtnelɨñdok tuk gɨpi kɨmɨt-semgɨlɨñ. Tɨmbi Abraamdok kena amalɨ nanañ tuk nambektok kɨmɨlɨ-ñɨmgɨlɨñ, gan endɨ ñɨndɨñ enguk, “Nak manda sanbettok nandɨlet wɨn gama nɨm saneta nanañ tuk plap nɨm nambetet.” Eumbi Labanlɨ nɨñguk, “Kɨndem a, eu nandɨne.” Tɨmbi kena amalɨ enguk, “Nak Abraamdok kena ama. Molomdɨ nokok molomna Abraamda gwɨlam wopumgan tɨ-ñɨmɨumbi ama kwɨlɨkwɨlɨnat indañguk. Wɨn Molomdɨ enda meme, sipsip gɨt makau wakɨt silwa gɨt gol ba kena wembe gwañgwa wakɨt kamel ba doñki asup mɨumbi pal-ɨmlak. Tɨmbi molomnalok tamɨn Salalɨ ikan gɨlɨk tɨñɨpi nɨñañ apmɨumbi Abraamdɨ nepenepel gɨtɨk gɨtɨk wɨn endok bi-ñɨmguk. Tɨmbi molomna Abraam endɨ naka ñɨndɨñ nanguk, ‘Dɨk ñɨndɨñ tɨ-nameñdok nan kwambɨñ da sɨnɨk taukañ. Nak Kanan nasilok kwesɨnan kulet, gamek dɨk endok wembenjɨ no nokok nɨñanalok tamɨn kuuptok nɨm tɨmbɨ inda-ñɨmekañ. Tombon dɨk nokok bepnalok ilnan ñambi nokok sambatnailok boñgɨpsɨnan nanin nokok nɨñanalok tam no nañgɨp bɨukañ.’ Tɨmbi nak molomna ñɨndɨñ nɨ-nandɨñgut, ‘Tɨkap tam walɨ kwet ñandɨñ nakɨta nɨm bɨuptok nandɨumbi ɨla nak nɨtek tɨmbetat?’ Ewambi endɨ ñɨndɨñ nanguk, ‘Nak Molom kɨmɨt kle ta-kulet endɨ enlok eñalon nɨ-mulɨmbi dɨkɨta kuñɨpi gep tɨmbɨ pañgɨtaumbi nokok bepnalok sambaliilok boñgɨpsɨnan nanin nɨñanalok tam no kɨndem tɨmbɨ indaukañ. Gan tɨkap nokok sambatnailɨ nɨm embi giñgɨnembi tam wɨn dɨkɨta bɨuptok nɨm nandɨ-ñɨmnelɨñda wolondamek manda e kwambɨñ da sɨnɨk talañ ñalɨ nombo nɨm gep topmekak.’ Ale nak sandap ñolonda tuk dainan bɨ tombi nɨmolo ñɨndɨñ tɨt, ‘O Molom, molomna Abraamdok Yambal, dɨk nandɨ-nambi nak nek tɨmbepi bɨlet wolok bien kɨndem wɨn tɨmbɨ inda-nameñ. Kawɨñ, nak tuk dailok ñasɨñgan itet. Tɨmbi wembe nolɨ tuk gɨlepi bɨupbek, bɨumek nak ñɨndɨñ nɨmbet, “Dɨk nandɨ-nambi kɨndem tuk kambot bemlañ wɨn tɨke pɨumbi kambak namba.” Tɨkap dɨk wembe wɨn molomnalok nɨñañlok tɨke kasɨleñguñda endɨ ñɨndɨñ nanbɨn, “Kɨndem a, na. Tɨmbi nak kamelgailok wakɨt gɨt-semam nanetañ.”’ Ale nak gɨnañna gɨnañ nɨmolona gama nɨm tɨmba taleumbi papmek Lebekalɨ tuk kambot bem bɨmbi tuk dainan pɨmbi tuk gɨlak. Gɨlɨmbi nak ñɨndɨñ nɨt, ‘Dɨk nandɨ-nambi tuk namɨm namba.’ Wɨndɨñ ewambi wolongan endɨ tuk kambot bemɨk wɨn tɨke pɨmbi nanɨk, ‘Kɨndem a, na. Tɨmbi nak dɨkok kamelgailok wakɨt gɨt-semambi nanetañ.’ Wɨndɨñ eumbi nak tuk nambambi endɨ kamellok wakɨt gɨt-semɨk. Tɨmbi nak ñɨndɨñ nɨ-nandɨt, ‘Dɨk nindok wembɨn?’ Ewambi nanɨk, ‘Milka gɨt Naholɨ nɨñañjet apgɨmɨk koi Betuel, nak endok wembɨn.’ Wɨndɨñ eumbi nak timanlok suwañ gɨt kiilok kamambesa ep kiulɨ-ñɨmbi Molom, wɨn nokok molomna Abraamdok Yambal, enda mɨlelem tɨ-ñɨmbi nɨ-wowoñ tɨmbi nɨ-kɨndem dat. Neta, endɨ telak dɨndɨm plon nanañgɨlɨmbi, nak molomnalok kwayañdok lan wɨn endok nɨñañlok tɨmba indak. Kena amalɨ kasat wɨn tɨmbɨ taleumbi, yousɨmbi enguk, "Ale sɨndɨ nanbɨ nandɨwa. Sɨndok wikasɨn dep ba nokok molomna Abraam tɨke-kwambɨñ dambi, papat kwambɨñgan gɨnañ sɨloñ tɨ-ñɨmañ wɨn wembe ñɨn endok nɨñañlok mɨnetañ ba nɨtek? Tɨkap nɨmda wɨn bo nanbɨ nandɨwa. Tɨmbi nak kwet nolok ñautat." Wɨndɨñ eumbi, Laban gɨt Betuellɨ ñɨndɨñ nɨñgɨmɨk, "Nepek ñalɨ Molomdoñnan nanin. Wala tɨmbi nɨtɨ wolok plon manda no endendok tuop nɨm. Lebeka en ñɨ patak. Dɨk en kɨndem nañgɨp ñaumbi, Molomdɨ eu taleñguk wolok tuop molomgalok nɨñañlok tamɨn tɨmbɨn." Tɨmbi Abraamdok kena amalɨ endok mandanjet wɨn nandɨñguk wolondan endɨ Molomda mɨlelem tɨ-ñɨmbi, kwelan gapok pɨmbi, sɨmba kɨndemda manda nɨñguk. Tɨmbi mɨlapi pama gol ba silwalɨ tɨndɨn gɨt dasindasi ep jimbi, Lebekala mɨmbi, nepek dɨwɨn tuanjɨ loloñ wɨn endok wiu Laban gɨt meñla bo emguk. Wolok siñgi kandañ Abraamdok kena ama wakɨt ama en gɨta bɨñgɨlɨñ endɨ nanañ tuk nambi, tim wɨngan doñgɨlɨñ. Kwet salaumbi, kena amalɨ mɨlapi enguk, "Sɨndɨ nandɨ-nambi, nanmulɨmbi, molomnaloñ undane ñawa." Gan Lebekalok wiu gɨt meñlɨ nɨñgɨmɨk, "Dɨk wembe sim nandɨ-ñɨmumbi, sandap 10 ba nɨtek nɨn gɨta papmek kɨndem ñawɨn." Eumbi tambane enguk, "Molomdɨ nandɨ-nambi, nak nek tɨmbettok bɨñgut wolok bien kɨndem wɨn tɨmbɨ inda-namguk. Wala tɨmbi nɨm nep kimbɨn danelɨñ. Tambo sɨndɨ nandɨ-nambi, nanmulɨmbi, molomnaloñ undane ñawa." Eumbi nɨñgɨmɨk, "Wembe kɨtɨ-ñɨmɨm bɨumbi, en nɨtek nandɨlak wɨn nɨ-nandɨne." Wɨndɨñ eñɨpi, Lebeka kɨtɨ-ñɨmɨm bɨumbi, nɨ-nandɨñgɨmɨk, "Dɨk kɨndem ama ña gɨta mangan ñautañ ba?" Eumbi enguk, "Kɨndem a, ñautet." Wɨndɨñda tɨmbi endɨ Lebeka gɨt endok kena wembe ka-dɨkñe tɨ-ta bɨñguk wɨn Abraamdok kena ama wakɨt endok nolii gɨt wɨnanin pɨ ñandemɨktok nandɨ-sembi, Lebeka gwɨlam tɨ-ñɨmbi, ñɨndɨñ eñgɨmɨk, "Mok, Molomdɨ nandɨ-gamɨn wɨn komblingai kunakunasɨ nɨmnat inda-gamumbi, endɨ kanjɨksii ep yalimbi, endok isɨ kwesɨ wopum wɨn yapma ep-semnekalɨñ." Tɨmbi Lebeka gɨt enlok kena wembeñiilɨ nɨsɨlok kameljɨ plon lo pipapi, Abraamdok kena ama kɨmɨt-klem ñaumbi, yanañgɨlɨmbi, wɨnanin pɨm ñañgɨlɨñ. Tɨmbi Aisak endɨla tuk koi "Kuñgu Molomdɨ nak nambɨlak" endok tukmban wɨn bi-talembi, Negev kwelan ña kulɨñguk. Tɨmbi sandap nola timlala sɨnɨk endɨ sɨlakan saman keset kuñɨpi, dai deium loumbi, kamel dɨwɨn bɨumbi yambɨñguk. Tɨmbi Lebekalɨ bo deium ñaumbi, Aisak kañbi, kamel plon nanin pɨmbi, Abraamdok kena amala nɨ-nandɨñguk, "Ama dan nɨnda nɨmbepi bɨlak wɨn nin wak?" Eumbi nɨñguk, "Wɨn molomna Aisak en wakan." Wɨndɨñ eumbi, Lebekalɨ tamdɨ wapat tɨnepi tañ wɨndɨñ kumban plon sandum pakuk walɨ timan dai tapliñguk. Tɨmbi kena ama endɨ nɨtek tɨmbɨmbi, nepek nek indañguk wolok kasat wɨn gɨtɨk Aisakta tɨ-ñɨmguk. Tɨmbi Aisaktɨ enlok meñ Salalok sel it damanin wolok gɨnañ Lebeka nañgɨp lombi, tamɨnla tɨkembi, gɨnañlɨ kasɨlembi, sɨmbai busukñeumbi, meñlɨ sembɨñguk wala blan nombo nɨm tɨñguk.